Ameqqran n rrways. Ilul Lḥajj Belɛid, ameqqran n rrways, tama n Tznit g Waṭlas Amẓyan. Isker g rribab d luṭar d tɣanimt ismun-nnes seg meẓẓi-nnes alliɣ immut. Ilmd aẓawan g Tẓerwalt lli gan tinmel n kigan n rrways. Isker tarabbut-nnes tamzwarut d rrways twassannin zund Muḥemmad Budraɛ. Iga rrays Lḥajj Belɛid yan umarir ur ilin anaw g yiger n uẓawan n rrways. Mkad immer wul-inu lliɣ as itwaskar yan ukettuy bahra ihiyyan g Tznit. Wayyahu, mkad issusm ukettuy-an. Inna-d kkit ar tsflit i umarg-nnes. Tlla trabbut n Iẓnẓarn, yili rrays Ḥmad Amntag d umarir Ɛemmur Mbark. Kuyan gis-n ar ittirir kra g umarg ifulkin n Lḥajj Belɛid. Ayyay, ḥmlɣ ad sflidɣ i wurar n Lḥajj Belɛid g wakud-inu yuran. Macca yuf-ten akk dari izli lliɣ ittini: Atbir umlil nra nmun s tarun, iɣ id rit, nra bedda ng winnun. A nmun a nẓar wanna nra ɣ ddunit, iqqan aɣ d usmun, lxyar d kiyin. Amawal lli ra nlmd ɣassa is ameqqran. Ameqqran, anamk-nnes iga-t axatar, akswat. Ameqqran, imqqur bahra, iga axatar, iga akswat. Mgal-nnes iga-t amẓyan, imẓẓi, amẓyan. Ismun, gan-ten imddukkal. Ismun, munn bedda did-s, imddukkal. Mgal-nnes iga-t isnga. Immer, iga-t ifrḥ. Ifrḥ, mgal-nnes iga-t inzgm. Inzgm. Akettuy n Lḥajj Belɛid, iga-t iɣ as nsker kra n tfugla, nsker-as kra n tfugla, afad ad t-id-sers nkti. Zud kunni ar tskarm tifugla ass n ukettuy n tlalit-nnun, ass n tlalit ar gis tskarm tifugla, ar as nttini akettuy n tlalit. Neɣ d amud n Mulud, ar nskar akettuy n tlalit n umazan. Ar nskar akettuy. Ula ass n 6 n Wanbir ar nskar akettuy n Twada Tazgzawt. Akettuy n Twada Tazgzawt, afad ad d-nkti ma imsarn ɣakudan. Armas, anrms aḍris. Mani akkʷ a tlla tlalit n Lḥajj Belɛid, mani ɣ ilul? Talalit-nnes tlla ɣ Tznit. Ma d-gan ismun-nnes, imddukkal-nnes ma ten-igan? Gan-ten imassen n uẓawan, zud rribab d luṭar d tɣanimt. Ɣwin ad d-ittmun ar alliɣ immut. Mani ɣ ilmd aẓawan, ma igan tinmel-nnes? Lmḍrast-nnes, tinmel-nnes ma t-igan? Tlla massen n Tẓerwalt, ɣinna tlla tinmel lli ɣ ilmd aẓawan. Mani akkʷ ittuskar ukettuy n Lḥajj Belɛid? Mani ɣ ittuskar ukettuy n Lḥajj Belɛid? Ittuskar ɣ Tznit. Man imarirn ad tturarn ɣ ukettuy-an? Ar itturar Ɛemmur Mbark d Ḥmad Amntag d trabbut n Iẓnẓarn. Ɣ tgira n uḍris tarun tizlit lli mi issflid umara walli yuran aḍris, man akk ar issflad umarg, man amarg a mu issflad g wakud-nnes yuran, akud yuran, akud-nnes lli xwan. Lweqt-nnes lli xwan ar issflad i Atbir umlil.